Se ih hnoi kuv hnoi, janx nyei 2018 wuov hnyangx, เดือน 11 วันที่ 17 nyei kuv hnoi, laengz zingh duqv buangh mbuo mienh muoz yietc zungv. Maiv haih gorngv haaix nyungc jauv-louc aqv. Daaih dongh Jang Fu Hinv gorngv wuov, se wuov jiex douc ninh gorngv jienv njiec taux ndau aqv. Liuz nor dongh njiec taux Lomh Lorngv norm dorngx naaic, Lomh Lorngv mbaaix naaic, 63 เดือน 2, mbuo mienh nyei saeng-yietv hlaax, saeng-juov wuov hnoi, janx nyei saeng-juov, mienh nyei saeng-yietv, Lomh Lorngv mbaaix, Jauv-Maix zaih biaux cuotv. Yietc zungv mienh loz-douh nyei biaux cuotv taux Namv Waac, wuov nyei 400-500 mienh biaux taux Namv Waac, ngorc hnaangx yiem Namv Waac. Oix zuqc hnoi wuov Ong-Maix mbuo cingx daaih njiec mingh dangc norm dueiv. 63 เดือน 6 ninh mbuo mingh dangc norm dueiv. Dangc jienv norm dueiv daaih, mbuo mienh cingx daaih yietc zungv biaux cuotv naaic norm dueiv naaic, yiem naaiv norm dueiv. Norm dueiv naaic se weic zuqc loz-hnoi mienh gorngv laengz zingh mbuo zoux baeng mienh, laengz zingh mbuo nyei domh ziouv Jauv-Maix, laengz zingh ninh mbuo i muoz, Jauv-Laac, Wuonh Jien, Zanh Yunh, zoux jienv cingx daaih dorh jiex mbuo Iu-Mienh zoux baeng, Iu-Mienh nyei mungv. Weic zuqc norm dueiv yaac mbuo Iu-Mienh nyei mungv, norm njoqc yaac mbuo Iu-Mienh mungv nyei, mbuox mbuo faix wuov deix. Mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav gorngv norm dueiv norm njoqc naaic se mbuo Iu-Mienh nyei mungv. Jiex daaih njiec ndiev daaih hlen, norm gengx hec orqc yaac mbuo Iu-Mienh nyei mungv. Se mbuox mbuo yietc zuangx mienh, hiuv wuov deix se daaih hiuv, maiv hiuv wuov deix yaac, wuov nyei, mbuo Iu-Mienh nyei mungv aqv, dongh deix biei norm mungv aqv. Norm dueiv Iu-Mienh, norm njoqc Iu-Mienh, norm gengx Iu-Mienh, weic orqc Iu-Mienh nyei mungv, mbuo Iu-Mienh nda'maauh mbuo naaic hnangv. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh zoux baeng, daauh dangh maaih siec norm gorngv loih, maaih siec norm gorngv loih Aa^le^se, zoux baeng yiem Aa^le^se naaic. Taux naaiv 64 ninh mbuo mingh hoqc Gi Yunh deix mingh mi'aqv. Nqa'haav aengx taux yie mbuo mv baan, yie mbuo mv baan mingh hoqc nduov wuov SGU, yie mbuo mingh hoqc camv-baeqv nyei SGU, yie mbuo mingh Janx-Taiv deic-bung hoqc. Yie mbuo njiec อุดรธานี, yietc zungv mingh hoqc yiem naaic อุดรธานี Janx-Taiv deic-bung wuov, mingh hoqc SGU. Mbuo mienh yiem norm njoqc, mbuo mienh nyei baeng, loz-hnoi yiem norm njoqc zoux gong. Yiem naaiv norm njoqc naaic mbuo mienh maaih, yietc zungv maaih 1200 dauh, liemh tangx ราชการ, liemh zoux baeng mborqv jaax nyei mienh naaiv yietc zungv maaih mbu'naaic dauh. Weic zuqc maaih deix zoux morz, maaih deix zoux kuh, maaih deix mingh yiem โครงการ, oix zuqc liemh baeqc fingx goux, jaax-laatc mv baac kouv nyiemc norm ziangh hoc naaic, baeqc fingx yaac oix zuqc goux. Wuov nzunc hnoi nyei, ih zanc naaiv ninh mbuo daaih nzuonx seix nzengc aqv. Laengz zingh mbuo nyei wuov Jauv-Laac nyei fu'jueiv yaac yiem naaiv, Jauv-Maix nyei fu'jueiv yaac yiem naaiv. Jauv-Saan ninh duqv zoux gong, ndam ninh gong, caux jienv Wuonh Jien zoux jiex ih zanc norm gong, taux ih zanc daaih. Laengz zingh mbuo nyei mienh nyei gorn, mv haih bun guangc nyei naaiv mingh nqa'haav hingv, oix zuqc bun hlo jienv mingh. Gorngv taux mborqv jaax jauv, mborqv jaax jauv aeqv, yiem naaiv 1967 wuov hnyangx yie mbuo mborqv jaax hniev daaih. 67 hnyangx aeqv, yie mbuo doix-zaangc yie mbuo norm gorngv loih, wuov zanc Waaic Fin zoux gorngv loih, yie mbuo mingh mborqv Longx Gaengv ndaangc jiex. Yie mbuo maaih 140 nyei mienh, mv maaih yietc dauh maaih auv. Ninh mbuo gorngv dorh mingh Longx Gaengh se daic, mv maaih haaix dauh nyiemv. Dongh yie mbuo Yunh Siouc mbuo norm gorngv loih naaiv, mingh Longx Gaengh daauh nzunc, 140 mingh gorngv mv baac daic nduqc dauh hnangv, mv daic camv. Ninh gorngv maiv daic. Yie mbuo mingh buoqv wuov nqa'haav nzuonx daaih, mbuo wuov Jiem Fim Luangh mbuo norm gorngv loih aengx mingh mborqv. Jiem Fim Luangh gorngv loih aengx mingh yiem 3 hlaax nyieqc, Saam Torngh Mbaaix, naaic Saam Torngh Mbaaix nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi Saam Torngh Mbaaix mingh, ninh mbuo se aengx heuc yie mbuo norm gorngv loih. Yie mbuo norm gorngv loih, gorngv loih baeqc naaic caux jienv gorngv loih haac, i gorngv loih yie mbuo aengx mi'aqv. Yie mbuo aengx mingh tengx ninh mbuo mborqv Longx Gaengv deic-bung yiem naaic 67, 68, 69 deix 2 hnyangx yie mbuo yietc zungv yiem Longx Gaengv deic-bung, yie mbuo mv deix mienh lunx mienh aac. Yie mbuo mv gorngv lorh mienh naaiv maah, 130 yie mbuo nda'maaiv dauh maaih auv. Mingh mborqv jaax haaix dauh yie mbuo mv jauv naaic, yie mbuo mingh camv nyei. Diuh jauv mingh nyei mv baac mv ndongc yie mbuo mv jauv, yie mbuo mv jauv mienh, mienh lunx mienh hnangv. Mienh gox mienh nda'maaiv maaih. Wuov zanc nor mingh haaix dauh yaac siepv, mingh haaix dauh dangh sin mienh. Se mingh yie mbuo mingh buo nzunc, yie mbuo mingh nzuonx daaih dongh naaiv 73, 73 hnyangx aqv, yie mbuo mingh daic camv. Yie mbuo yiem norm njoux ndaix mingh 1000. Yie mbuo gom 15, yie mbuo mingh 1000 mienh. 1000 mienh naaiv yie mbuo gorngv panh 103, 101 ganh ca'mangv, 102 ganh ca'mangv, 103 cai taux yie mbuo. Yie mbuo mienh aqv, mingh gau yie mbuo nzueic, yie mbuo norm njoux ndaix njiec 1000 dimv dinx njiec Longx Gaengv daauh muonz yie mbuo daic 30 mi'aqv. Daic 30 mi'aqv, lutv tangx yaac nzom nzengc jiex mi'aqv, mv baac yie mbuo se mv zuqc daic, janx Aa^me^li^gaa daic dauh. Dongh naaiv mbuo hnyangx dauh, yie mbuo hnyangx naaic ga'ndiev baeqc, yie mbuo daic naaic mingh naaic ndiev baeqc. Daic mienh camv nzunc. Ceng Yunh yaac daic yiem naaic, naaiv Zanh Yunh nyei dorn, Ceng Yunh. Ninh yaac jiex jaang kouv hoc nzuonx daaih duqv ndau wuov loih di, mingh hoc se ninh ndiev gaanx nzuonx daaih caux yie mbuo mingh ndiev Longx Gaengv. Mingh daauh muonz hnangv ninh yaac duqv daic mi'aqv. Wuov zanc hnoi nor mbuo mienh guai mienh maaih ziex dauh daic mi'aqv, Aa^me^li^gaa yaac daic. Yie mbuo cingx daaih biaux jiex ndau wuov Baa Ndong, biaux jiex Baa Ndong yiem jienv, ninh mbuo mv jienv jiex. Fungx yie mbuo njiec Zienh-Kuangx, fungx yie mbuo njiec Zienh-Kuangx mingh, 1000 mienh njiec Zienh-Kuangx mingh nduqc muonz, buo muonz wuov muonz, yiem Zienh-Kuangx jienv biaux cuotv. Biaux cuotv taux Baa Ndong daaih, Wangc Baav aengx kangv, aengx dorh yie mbuo jiex ndau wuov Puv Kae. Jiex Puv Kae mi'aqv, gongx ciangv buonv gau yie mbuo. Yie mbuo njiec 1000 hnangv, gongx ciangv daaih i norm gorngv-punh, dongh naaic 72 hnyangx naaic, yie mbuo njiec 1000 mbuo daaih i norm gorngv-punh. Mbuo mienh cingx daaih oix zuqc daic camv, weic zuqc zoux hingv cingx daaih oix zuqc biaux. Wuov zanc naaiv yie mbuo biaux nzuonx daaih, yie mbuo yiem taux ziangh hoc yie mbuo nzuonx taux norm njoux, njiec taux Longx Haac Mbaang oc. Ninh mbuo dorh yie mbuo hitv kuonx yiem Longx Haac Mbaang. Ninh mbuo heuc gorngv banh 103 maiv mborqv jaax henv haic, ziec njiec Longx Haac Mbaang hitv kuonx. Njiec Longx Haac Mbaang hitv kuonx yietc hlaax nyieqc nor, njiec Longx Haac Mbaang hitv kuonx yietc norm aa tin mv duqv. Wuov zanc nor wuov กองทัพลาว wuov Janx-Lauv wuov mbuox Janx-Lomc buonv domh cong njiec yie mbuo ndau wuov SGU nyei dorngx. Ndau wuov ndau cing ciangv dueiv ndau domh cong yunh njiec, zieqc youh tongv, 300 lengh tongv youh. Ih zanc yie mbuo yiem Longx Haac Mbaang mienh aqv. Yie mbuo ih zanc mangc ga'jiem wuov, Portland ga'jiem caux yie mbuo naaic, ga'jiem mienh zoux naaiv ภาษา, mingh div dorngx nzangv-ndaix mienh. Ih zanc mangc ga'jiem nyei naaiv, duqv laengz zingh. Waac naaiv gorngv daaih ndau wuov ziangh hoc nangv haic. Yie aengx laengz zingh taux naaiv Jaux Maaiz nyei fu'jueiv, Jaux Maaiz nyei fun-faqv, Jaux Maaiz nyei dorn-muangz nyei duqv caux, caux jienv yiem norm yinh zong. Yie aengx laengz zingh taux Jauv-Laac nyei fu'jueiv. Ninh maaih deix yaac yiem Faa-laangx. Ninh nyei dorn San Jien yaac yiem naaiv, maaih i dauh dorn yiem naaiv. Weic zuqc yie mbuo nyei mienh nyei ndau wuov gorn-gorn baengh-baengx dongh mbuo m'deix aqv. Mbuo yaac zuqc ndau wuov nyei caux jienv yie mbuo, yie mbuo yaac a'hneiv mbuo, ndau wuov nyei mv guangc norm gorn. Yie mv haih gorngv nyungc camv, gorngv daaih camv, gorngv daaih maiv zuqc wuov deix, tov mbuo guangc nqoi oc. Gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, mbuo daaih nyei mienh yaac haaix dauh daaih yaac duqv fuqv duqv loqc, guangc zinh guangc nyaanh guangc luoqc youh, daaih hoc norm yinh zong, bun mbuo daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc, daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh oc. Laengz zingh gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. OK, maiv dangh maaih zaangv bun Yunh Siouc oc. Dongh Yunh Siouc gorngv ninh mborqv jaax seix sutv hnyangx naaic, ninh mbuo mborqv gau, ndaanc zunc nyei maa zaih yungz yie cuotv daaih oc, dongh hnyangx lorqc. Yie cuotv seix dongh ninh mbuo mborqv jaax seix sutv.